RVA Rvwang dvcì shvngkà tanøng we shvngshøng we pè mènvm shvngma shvngbe svng pa mvrá. Haleluya wa nø shøn mvyønge. Dini nø yalvbá nø vkangpe Yesu shì we taqkèní, gønshaq dvbøm shì we taqkèní, vsøm yaq mèpvng zun longe. Wa we Haleluya wa nø vkangpe hangtvng we gvray bø̀ng svng shvgo nø we lvban angni angyaq íe. Haleluya wa nø nøngmaq kv́mshì we angsøng sèrì shvgo nø tvrà nø Yesu vkangpe nø shì we taqkèní zun long we rvt, zun long we gvray svng lún we taqkèní. Haleluya wa nø kv́mshì we angsøng sèrì kadvgvp madvgvp shvgo nø we lòng gø íe. Dini nø nøngmaq kv́mshì we Kristian rì vdùng yv̀ng Yesu vkangpe shì we taqkèní zun long we Paska bwe angni angyaq gø íe. Dini nø dini nøngmaq rø dø we gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan lèga 20 tut 1 cì kèní 8 cì kø íe. Yesu zun lóngì we mòngkà svng nøngmaq rø we dvdvm we tvrà íe. Wenvt nvmlat ni taq shvni mvga dvgvm í Magdalena Maria nø lóngdøng dvgvm yv́ng svng shvng mvga ga dìá mì nø dvgvm shøq lónggø̀m vlúshaq í daq we svng yv̀ng we. Wedø í rvt nø ang kvlàngvm mì nø Simon Pita nvng Yesu shóngshì lv̀mboq we pè yv́ng svng turaí nø dvgvm daqkèní angmaqí vkangpe svng lúvpma nø ang nø kayv́ngø vlvp vyvl vpma we svng nøngmaqí mvsháì wa nø angní lvngà svng vl we. Wekvt Pita nvng lv̀mboq we pè búngá mì nø dvgvm yv́ng svng dìá mì wa we gvray dvbù shv̀ng mòngkà svng nøngmaq rø dø we dvdvm dø we tvrà íe. Inø vkangpe Yesu shì we taqkèní zun long we tvrà nø vkangpe gvray ong ngø dvgùng taqkèní íe. Wa we svng Dvtá lèga 10 tut 34 cì kèní 43 cì yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkangpe gvray nø angcè pè svng shì we taqkèní vsø̀mni wa we dvgvp zun dvzá rò we jejú svng zun dvzá rò we tvrà svng vkangpe gvrayí ang svng cv̀nshé kàru taqkèní yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vkangpe gvrayó bø̀ng ngø dvgùng taqkèní angcè pè nø shì we taqkèní zun lóngì wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we, shá lúnshì we, kv́m lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq vsvng dvciq vdùng yv́ng nø shì we vsvng rì tiqkvt rá cúnshì we dvgvp nø mvgvm màshvlae wa nø wedø shønshá we tvrà rì v̄le. Vsvng tiqmaq tiqmaq nø tiqkv́nshè shì we mèpvng tiqkv́nshè tiqkvt rá wedø ngv̄ngshì we rì gø mvshǿl taqkèní yv́ng lúnshìe. Inìgø vkangpe gvray Yesu vkangpeò shì we taqkèní zun lóng we tvrà dø gønshaq èzíshà we shvlá vtv̀ng we vháng vtv̀ng we nøngmaqò kv́m nø tvrà íe. Wa we svng nøngmaq shá lúnshì we kv́m lúnshì we tvrà íe. Vkangpe Yesu shì we taqkèní zun lóng we rvt nø zun lóng we gvray svng nøngmaq kv́mshì we rvt nø nøngmaq kv́mshì we tvrà shvgo nø we tvrà nøngmaq gvray svng noq we tvrà gvray mòngkà svng cv̀ndøng we tvrà shvngbe nø vpǿ vtv̀ng we lvjom vl we tvrà íe. Wa nø 1 Korintu lèga 15 tut yv́ng gø dvzv́r Poluí shvngøt dø mòngkà svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø vkangpe Yesu nø jø̀ngjǿng wulgvng yv́ng gønshaq dvbømshì we mèpvng ang nø lóngdøm dvgvm taqkèní løp we taqkèní jø̀ngjǿng zun lóng we gvray íe. Wa we svng nøngmaq yà cv̀nshé kàru rì dvbù shv̀ng mòngkà rì taqkèní nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Dini nøngmaq rø dø we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Yohan lèga 20 tut 1 cì kèní 8 cì yv́ng gø Magdalena Maria tø we svmaré mè nø shvrv́ng mvgaga nvpshv́ng mvgaga vkangpe Yesuò lóngdøm dvgvm yv́ng svng dì we rvtø̀ taq lóngdøm dvgvm shøqò lónggø̀m nø vlúshaq í we svng angí yv̀ngò. Wervt nø ang nø shvrē wervt nø jǿngjǿng angí mvshá shvni mvcé ngò rvt nø lv̀mboqrì svng dí nø we dvbùshv̀ng mùngkà svng we mùngkà svng angí dvtá nò shvngøtò. Wa we lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshìe. Wervt nø lóngdø̀ng dvgv̀m vmaq í we tvrà nø vkàngpè Yesu zun lóng we tvràó shvkse í we svng nøngmaq yv̀ng lúnshìe. We lóngdø̀m dvgv̀m lóngdø̀m dvgv̀m nvng nvng Magdalena Maria tø̀ò svmaré mè nø vkàngpè Yesu zun lóngí wa we svng shvkse wáshì we hv́ngtv̀ng we tvrà tiq lòng gø íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Magdalenaí vneí yv̀ngò tvrà íe. Vneí yv̀ngò dvtø̀ taq lóngdø̀m dvgv̀m rì vpuqshaq í we svng angí yv̀ngò. Welòng nø vkàngpè Yesu zun lóngí wa we svng jǿngjǿng shvkse wáshì we tvrà íe. Vrá nø Vkàngpè Yesu zun long we svng shvkse wáshì we tvrà nø lv̀mboq Pita nvng Yohan gø íe. Vkàngpè Yesu shóngshì we lv̀mboq pè wa nø dvzv́r lv̀mboq Yohan svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Angní pè gø we lóngdø̀m dvgv̀m Yesu Vkàngpè lupò tvrà yv̀ng dì nø jǿngjǿng belaq rì laqtun rì gø gvyaqshì we mv-vl we laqtun rì belaq rì gø dvgá dvgá wedø vl we svng lv̀mboq vní pèí yà ngò. Wepà angmaq gø kv́mshìe wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tá lúnshì we tvrà yalòng shvngbe nø Vkàngpè Yesu nø jøngjǿngshì we taqkèní jøngjǿng zun long we tvrà v̄le wa we svng wedø nøngmaq kv́m lúnshì we vsvng taqkèní kv́m lúnshì we shvkse rì íe. Wervtnø nøngmaq kv́mshì we Kristian rì ang cǿngcè rì nø shì we rì svng løp we dvløp rì lóngdøng dvgvm rì wedø dvløp rì svng gø jøngjǿng Vkàngpè Yesu zun long we tvrà nø dvløp rì svng nøngmaq yv́ng lúnshì taqkèní kv́m lúnshì we tvrà v̄le. Wervtnø dvløp rì svng vpø̄ we shvlá dvng vjú røt nø mòngsø̀ zíú nø wedø løp o tvrà rì nø yadø Vkàngpè Yesu svng løp o tvrà taqkèní zun long we tvrà taqkèní nøngmaq yadø kv́m lúnshì we. Pita nvng Yohan nø wedø Magdalena Maria tø̄ mèí shvngø dòlat nø angní pè gø di nø Vkàngpè Yesu o lóngdøng dvgvm nø jøngjǿng vpuqshaq í we svng gø belaq rì laqtun rì gø dvgá gá vl we svng gø yà ngò mèpvng Yesu shóngshì pè lv̀mboq pèí nø vnèí yà ngò rvtnø ang nø kv́mshìe wa nø yashanshér kàru yv́ng wedø rø̄ we ga we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wervtnø zun long we tvrà svng jøngjǿng kv́mshì we tvrà nø angmaqí kà taò vnaí taò mèpvng di nø vnèí yà ngò taò nø vnèí yà ngò taqkèní jøngjǿng kv́mshì we tvrà svng Yesu shóngshì we lv̀mboq pèí shvkse wáshì we lòng svng yamungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq kv́mshì we gø vrv̀m gø Magdalena Maria tø̄ò mè nø Yesu Vkàngpè svng shóngshì rvtnø ang nø nvpshv́ng mvgá gá di nø Yesu Vkàngpè zun long we svng lv̀mboq rì svng shvkse wáshì wedø tiqdvchá nøngmaq gǿ vrv́m gø ní vrv́m nø tø̀yv̀ng nøngmaq cúnshì we taqkèní Vkàngpè Yesu nø zun long we gvray íe wa we dvbùshv̀ng mungkà svng nøngmaq gø wedø dvtanlv́m shvkse wáshìlv́m dvpvt gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesu shóngshì we lv̀mboq pè Yohan gø vnèí yà ngò rvtnø ang gø kv́mshìe wa wedø tiqdvchá nøngmaq gø gvray dvbùshv̀ng mungkà svng tá we mèpvng cúnshì we tvrà yv́ng zun long we gvray o vpǿ tvng we tvrà rì svng dvdvm ò nø vnèí yà ngò nø kv́mshì we ang cǿngcè rì íe wa we svng gø té wa nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Kolose lèga 3 tø 1 ciq kèní 3 ciq yv́ng Vkàngpè Yesu nø zun long we gvray í dø tiqchá nøngmaq svng shì we taqkèní dvzun long we gvray nøngmaq gø zun long we gvray o ang cǿngcè rì zun long we rì í rvtnø yarvgaq o dvrè rì svng wa dvdvm ò nø vløpshì we tvrà mv-í nø vháng vtvng we muqlàng nvng céng we dvrè rì pø̀shøp pø̀yá rì ìshøt ìgv̀n rì svng gø nøngmaq dvdvm ràe wa nø shø̀n we shànshér kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Nøngmaq nø zun long we gvray ang cǿngcè rì í rvtnø muqlàng nvng céng we tvrà rì nø kv́mnøt tvrà nøt vlǿm rà we tvrà shóngnøt mvré cánøt nvng gvray kaq noqshì we gvray nøt cv́n døng we tvrà rì shvngbe nø muqlàng nvng vháng vtvng we tvrà nvng céng we dvrè rì íe. Werì svng gø nøngmaq nøt vlǿmshì rà nø dvdvm ràe shóngshì ràe wa nø shànshér kàru taqkèní nøngmaq svng shvngøt we lòng gø íe. Wervtnø yarvgaq nvng céng we tvrà rì svng nøt vløpshì we dvdvmshì we tvrà nø mvrà lap svng poshì shashìe. Muqlàng móngdàn nvng vháng vtvng we tvrà nvng céng we tvrà rì svng nøt vlǿmshì we dvdvm we shóngshì we tvrà nø jejú gønshaq lúnshì we lòng íe wa we svng gø wedø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu nø nøngmaq svng shìe wa we taqkèní nøngmaq svng dvzunshà. Vkàngpè Yesu nø shì we taqkèní zun long we gvray í nø nøngmaq gø zun long we ang cǿngcè rì íe. Wervtnø Vkàngpè Yesu zun long we tvrà yv́ng nøngmaq gǿ vrv́m gø cúnshì we tvrà nø vháng vtvng we nøngmaq o cúnshì we kv́mnøt tvrà rì íe. Nøngmaqí shvgon we kv́mshì we dvdvm we nøngmaq gvray mungkà cv́n døng we tashì we gvray svng oqà wa nø kadvgvp madvgvp shvgon we noq we tvrà rì gvray mungkà svng shvkse wáshì we tvrà rì kv́mnøt tvrà nvng céng we muqlàng móngdàn nvng céng we tvrà rì shvngbe shvngbe nø Yesu Vkàngpè jøngjǿng zun long we taqkèní vpǿ vtvng we tvrà svng nøngmaq lúnshì we tvrà íe. Gvrayí nøngmaq Yesu Vkàngpè zun long we lòng nø nøngmaq rvgaq vsvng ang cǿngcè rì wa we taqkèní muqlàng móngdàn ang cǿngcè rì íe wa we lap svng gvrayí nøngmaq svng vháng vtvng dø shvlut we shà shvlut we chutsháng we tvrà íe. Wervtnø dìní nøngmaq kv́mshì we cǿngcè rì shvngbe nø Yesu Vkàngpè zun long we taqkèní gvray svng Haleluya wa nø nøngmaq cúnshì we gvray ang cǿngcè rì zun long we gvray o ang cǿngcè rì zun long we ang cǿngcè rì íe wa nø yadø shvgon we svng nøngmaq yamungkà taqkèní gø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.